Inkööpsbummel. Fru Krause harr dat swer in't Leven, denn sei wier invalide schreven. Un allerhand un veel Gebreken würrn ehr woll in de Knaken steken. Doch een is kloor: Tau alle Tieden hett jedes Ding jo ok twei Sieden. Un endlich wier dat nu so wiet: Nu harr se Tiet. Harr sei dat Frühstück hinner sik, besünn se sik recht innerlich un würd sik langsam op de Socken op ehren Inkööpsbummel maken. Dat wier so wat, dat wier ehr Slag, dat maakte sei jetzt jeden Dag. Dor dreep se jo ok männig Lüüd, denn sei harr Tiet. Se geiht de lange Straat herunner un dröppt Fritz Lang. Oh, wat ein Wunner! Wier hei denn nich to Dood al kamen? Nu is hei wedder ganz bisamen. Hei kümmt graad ut'n Delikat un hett ok gliek dat niegste praat. He klaagt ehr woll sien bittres Lied 'ne ganze Tiet. Bi'n Slachter dröppt se Lieschen Dörr, de kümmt ehr al wat tüdlich vör. De köfft von jede Wust so'n beten, dat würd se an einen Dag opeten. Wenn sei dat süht, woans ehr smeckt, denn warrt dat in de Käuhltruh steckt. Se meint för sik, dat is so wiet in disse Tiet. Nu warrt se in den Konsum kamen, dor sünd jo bannig Lüüd tosamen. Se stahn in twei lange Reihen. Von Kööpdisch is nich veel to seihn. Dit kickt se sik nich lang mit an, nee, nix wie ran. Se klemmt sik einen an de Siet, denn sei hett Tiet. Dat warrt ein Schuven un Gedränge un fast gifft dat ein Handgemenge. Ein Kierl, de stüert so op ehr daal: „Was gibt es hier wohl, gute Frau?“ „Wat dat hier gifft, mien leive Mann? Wenn ik 'ne Slang seih, stell ik mi an. Nu kamen S' schon an miene Siet, oder hebben S' kein Tiet?“